Chư yang chao rơsi sanhơ lah Rachel. Ka an song pernai Rachel kau se. Chư an ta on Rachel ta bơn kedeng nong. Rachel dok kon rlau koi lah Yosep. Pho ka mơm Rachel rah Yosep, Yakop pô ati Laban pai: Sanua, se ñia on hik lop chao lah pô wil wiang hik ơt te ñong. Ma Laban dang pai Yakop ta rna on an, ka santran an ruh lalư bong ka Yakop kiak. Nă koi an ta ơi Yakop pai: Sanua, ñia kưt mă lek prăk ring ñia i bơn? Chư hik on. Yakop ta ơi: Ñia ta bơn tuh on hik ntau. Ma khan ñia pruăm mui rmưh, lah hik nong kiak santran ñia. Tangai nai hik pô ni ma chum santran. Chư hik kơyah ma kek bai, kek chir, ka kek kum, ka hik kơyah ma mbek bai ka chir hơ. Ñek ma santran koi kơ serne hik. Laban pruăm nă pernai Yakop se. Ntun koi Yakop êt pai ntreh aluang rchan, lakai, ka kal kutu rachiang. Chư an lat srno on pah kloh ka kloh. Chư Yakop dok aluang koi yah mơng ma santran pô ntŭ lai ngoi đơ̆ tơng tơpuang. Pho ka ma santran koi pô ngoi đơ̆, lai hơm aluang koi. Chư lai i kiat kan, tơ̆ lai rah kon, kon koi kơt bai ka chir. Ñek ma ka santran koi kơt ngan Yakop. Yakop kơyah ma kek on ơt ntŭm pha. Ñuan nă koi, santran iŏk kơt khong Laban, ma santran ban ring kơt khong an. Chư Yakop kơt sŭ lalư, an bơn santran sa-ui lalư, an bơn sa-ui nă ta rna on an, ka mănsem ka rlau, ka an bơn ut ka aseh chel lah sa-ui lalư ti. Yakop song nau pai mah kon rlau Laban ati pai: Yakop êt ñek mah mun mpua hai. An kơt sŭ bơn ñon te mun mpua hai. Ka Yakop hơm rngưh Laban nchai nu an ta bơn nong nă te tangai ñong. Chư yang chao rơsi ati Yakop pai: Mai chao lah pô krong achua achih ka chum chua mai. Kau i pok ka mai. Rachel Lea pruăm i pok pô krong Kanaan ka Yakop. An kuyong mah kon lakuoi an tơng krong ut. Ka an đơng ñek mah krưng krao, ka mah santran an ta bơ̆ bơn hơ. Ma Yakop phik Laban. Ka an pok tuai, ta bơn on Laban dang pai an i pok. Ka ñong lai i pok, Rachel tuai êt rup ka mpua an sang. Mah tangai pai, bơn kuai tơ̆ ati Laban te Yakop chư tơluh tuai. Nă koi Laban đơng sem ai an prơpuai lah Yakop. Tơng sơdau koi, yang chao rơsi tơ̆ pô Laban rna lam mpau. Chư ati an pai: Mai nchoi ta nti kơrthek kơrnyoh chok Yakop. Laban pai chok Yakop nă nai: Nă nă mai lup kau, ka parôn kon mănsem kau nă nau kop parôn kuai bong yu? Nă nă mai ta bơn on kau bơn hôn ma achau ka kon mănsem kau, đok rkup lai? Ma ñuan nă nă mai tuai êt rup yang đung kau? Yakop ta ơi pai: Kau ngkoh lalư, ñuan kau khưt ñia êt lah kon mănsem ñia. Ma te rup yang ñia, on ñia chua. Khan ñia rơmuh tơng chă alek, ñia kơchit akoi. Ñek mah sem ai hai ka ơt tơng ntŭ nai pruăm hơm ñek nă ti. Khan ñia rơmuh krưng ñia tơng chă alek, au ñia êt. Ma Yakop ta bơn dang pai Rachel tuai êt rup yang koi. Nă koi Laban mut tơng trăp arĭ Yakop, ka trăp arĭ Lea. An mut tơng bar lam trăp arĭ mănsem ta rna lai. Ma an ta bơn rơmuh ntau. Chư an loh te trăp Lea, mut tơng trăp Rachel en. Ma chư Rachel patoh dok rup yang an tuai êt koi tơng pưn an ut, chư an taku tơng pơng. Laban chua ku ntŭ tơng đung koi, ma an ta bơn rơmuh ntau. Rachel pai ka mpua an nă nai: Se mpua tah loi, kau ta ti tơyưng, ñuan kau kơt yor sen. Mơm ñek Laban chua, ma an ta bơn rơmuh rup yang te đung an. Yakop i nhôp, chư an rơchien ka Laban pai: Hik ta loi ntau chok ñia, bơn ñia rơpuai hik nă nai? Hik ta rna on ñia tal lalư, tơng tangai hik chiu tiang phuă mưa, tơng sơdau hik chiu sơnget. Hik ta bơn lơngit bĭ, ma yang chao rơsi hơm tuh hik chiu. Ñuan nă koi, yang chao rơsi khaĭ ñia tơng sơdau hai. Chư Laban ta ơi Yakop pai: Ñek mah krưng ñia hơm lah khong hik ñek, ma sanua, ntau hik ti ta on mah kon ka achau hik? Sanua khŏ hai pơrkhan mơntŭ, khŏ ñia ka hik pruăm ta tring pơrkhan mơntŭ. Nă koi Yakop ka Laban êt tơmau, chư lai pơtưng ta tơnol. Laban ati Yakop en nă nai: Kơnong tơmau ka tơnol tơmau nai kơt tring on hik ta ti kơlơi te ntŭ nai pok rơchil ka ñia. Ka ñia lah ta ti kơlơi te ntŭ nai pok rơchil ka hik. Se yang chao rơsi pơrchin ñia ka hik. Chư Yakop pơrkhan, an kiak santran dok sang on yang chao rơsi tơng koh koi. Pho ka Laban tơmơ te plư, an hôn ma achau ka kon mănsem an, ka an kau se chok lai hơ. Wet koi an loh te lai, lop chao lah pô đung an.